بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في محكم كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. صدق الله العلي العظيم. اولاً، ینتنگ دی برنامہ پو لہ ہلتا کھن مومن مومنات گنگمہ لہ خداوند متعالی فیاق بی سخ مرگیازگوئی کنا رحمت و مغفرت طلب بید و ینتنگ عید سعید فطری مناسبات کا سنگینگ نا تبریکانگ عرض بید۔ دے بعد لا دِرِنگ سی دی برنامہ پو ن٘تانگ ضروری چوا سونگ، چونکہ جناب آغا شیخ حسین لطفی برو کھوئی فیاق پوئی سخن چِک ن٘ا تھونگ کی دینگ نُوک مطالب کتو یودسُک بندہ حقیرس لوکھا چِک یعنی نین می حساب زحمت کھورے تبیین با جامعہ نُوک دُونا مرتبط یودپی۔ لہذا تشکر اِن کی دی موضوع پو لہ ہمکاری بے مِنگ نا آغا شیخ حسین لطفی فیاق پو دینگ وارد سونگمی و دو دیو اِن کی کھوئی فیاق پوس بعنوان دلیل دی آیہ شریفہ پو پیش بانا ضروری شیس۔ آیا ن٘تس نفس متن قرآنی دی ظاہر قرآنی پو بعنوان حجت شرعی قبول بنا کی ینتنگ سی دعویٰ پو کی لفظ امام ہا، ایتو بس مطلق قید من متنگ ما۔ قید تنگ نہ ن٘تی موضوع بحث مین۔ جامع الشرائط مجتہد چا بعنوان لقب استعمال با یودپو صحیح اِنا غلط اِن۔ ینتنگ صحیح اِن زیر کھن، ن٘ا صحیح مین زیر کھن، نون من چِک۔ ژھا دیانگ ن٘ا وارد سونگسے اِن۔ دے گوندے سی مجلس بیانگ نُوک آغا لطفی فیاق پوس کسل مولے دوک۔ دیون ژھونژے لہ فشیک، ہاں، امام ژھونژے لہ فشیک۔ دو لہ سکورے، سکورے، سکورے۔ اولاً نا کلمہ امام آغا شیخ لطفی فیاق پوس کسل مولید لغت ینگ رہبر اِن یا رہبر، رہبر زیرے۔ درست، لغت ینگ رہبر اِن سوک۔ لغت ینگ مطلق سنن لا چھا کھنی موجود پو امام چھادسوک۔ مثلاً رارے سی فرا سق بچ سنن لا تھل ڈول کھنی دے تھر تھر رسکیس پوانگ امام چھادسوک فرض بوس۔ انما الکلام آغا شیخ ن٘تنگ آیا لغوی بحث ینگ دی گرفتار پویونگسا، چونکہ رسول اللہ فیاق پوس رسالت سماوی کھیونگس پہ بعد لا الفاظ کھچک عرف متشرعہ اقل تقدیر پو دینگ نُوک نقل سونگسے یود۔ مثلاً لفظ نبی، نبأ ینبئ، یعنی ینگ لفظ شیک، یا لفظ شیک، گر نہ سوس خبر کھیونگ نہ دو لہ زیربا۔ آیا ن٘تس درے کنا خبر کھیونگ کھن گنگمہ نبی زیربا نیانوگا؟ دے ریڈیو کنا موسم شناس پونیس نم تھنگ نم کھوری خبر تنگ نہ دو لہ نبی زیربا نیانوگا نی غلط اِن زیرے دیان یا کھو۔ غلط اِن زیربا نہ جامعات پی مین لہ چھوت پرگوز معنی پو دیو اِن یعنی صحیح مین درے۔ ینتے سبق تنگ ژنہ پھرو کتوس 7 دونی 18 زیربا نہ ینتے زوا غلط زیس زیرے یعنی غلط زیس۔ دے حساب چک۔ چھانا۔ ینگ مطلب چک بعنوان دلیل آغا شیخ اس اشارہ بید۔ قرآن ینگ ائمۃ الکفر زیرے یونگسید زیرے۔ دیو نہ یری فیاق پو زما موس بین نہ ٹھیک چھا چین مہ چیا۔ چونکہ نگس پہلا ینتنگ انقلابی عالم نا تفہیم و تفہم بید۔ حالا عوام ارگیاب نہ گورے چھو چین، مثل لزوتی مسئلہ ژوخ سونگس نہ لزوتی نگتی ہرمنگ تنگین دوکسے لو۔ 44، 34 نتانگ گور دے چک چک پوا ما ہرژی سے زوگا، انا دلیل کھیونگما اصل سٹول با۔ دینگو سی مقابل پوس استصحاب پو غلط لا سٹول سو کھنتش چیز اسنارگنا یا استصحاب حکمی یا موضوعی چھچن۔ حکمی چھانا بقای رمضان، موضوعی کتو چھانا بقای رمضان، موضوعی چھانا حکمی چھانا وجوب صوم، ودو ایز دو زیرین دو سے تھرے میرے چھوت دو ژوخس پو چھد دے۔ چھانا آغای لطفی صاحب یرنگ نہ ژوخس، یعنی انقلابی علماء کن لنگسے سپیرہ زیرید ہا، آیا انسان عاقل اس کلمہ لفظ استعمال بچنا ارادہ معنی بچینا یا مین؟ اگر کتو ینتز لفظ امام مطلق استعمال بنا و ارادہ بچنا ادے لفظ کلمہ ائمۃ الکفر کن ارادہ با بمعنی کتو ارادہ بنا دے وقت کہ چی چھوگنی؟ آیا دیو صحیح نا؟ چھانا ائمۃ الکفر بعنوان دلیل پیش بچو نہ منہ غلط دیو چوک دو دے کہ شوق۔ چھانا لوس نتائز قرآن ایرز تقسیم یود، امام ہدیٰ یود زیرے۔ دو لنگا برہازس امام ہدیٰ نگوس پیانگ یود کھنی لفظ پی کنے دے معنی پو ارادہ بنا تطبیق چھا چمین۔ چیا قرآن اس امام ہدیٰ پو لہ شرط خاص ثابت بسے دو فقہا کونیانگ نوک ژھنگ سمید۔ وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا زیریدینی، خداس نگس کھونگ امام قرار تنگس، جعل بسے نگا خدای امر نکا کھونگ از ہدایت بچن زیرید نا۔ ادامہ آیانگ لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون زیرید۔ آیات الہی اعم از تکوین تشریع کا کہ دی نگا خداس امام زیر کھنون لا، امام عادل لا، مرحلہ یقینی کہ تھونچن۔ نگا دا یراں پتہ یود مراجع آیات، کل آیات تکوینی و تشریعی کا کھوان علم و احاطہ می یونگمت، بلکہ بعض آیات تشریعی کی احکام نظری ننگ اودیانو گنگ فی الجملہ چی کھوان ظن یا اطمینان دیے کا کھوان عمل بس فتویٰ تنگمت۔ قرآنی تعبیر يوقنون زیرس۔ پس لفظ پو سادہ نہ منہ مین چوک۔ پس لفظ پو سادہ مین منا، لفظ پو نقل چھانا معنی پوی کنا معنویت کسب بیدے۔ مثلاً درے نگتی راشی کنا ضریح کس کن منا معنوی اثرات کسب با چوغا، شنگ چک حرم ضریح چوسے تنگ منا کسب با چوغا، الفاظ پوس معنوی مقام حکایت بکھن پوس کسب بید قدسیت چیک۔ مثل کلمہ لفظ قرآن دی کتاب شریف لا علم چھانا تقدس چھید۔ دیونا ژوخس لا مثل نبی، مثل امام۔ دیو نی بیان پو اسلام سکول گنا بچانا دو ان چھانا لفظ مطلق بلا قرینہ۔ ینتز نہ ماشاءاللہ قرینہ پون الٹا تقسے کھیونگمت، دے چیز اسنارگنا امام صادق منگ تقسے کہ مجلس ینگ ینتی صلوات یونگما مینوک۔ یا دے کنا مقام معظم امام زیربنا گنگماس راو بس صلوات تنگما نہ ادے صلوات پن صلوات تعظیم۔ یعنی دی امام زیربی دے شخص پوی تعظیم، یعنی چھانا تعظیم پو دو ژوخ بانا چی سونگ۔ نی سی ریسی دی مسئلہ پو آغای شیخ لطفی صاحب کھوا ینتی فکر ینگ یودپی حسابی کہ زیربو نا درے ایرانی فرہنگ پیانگ، پیان دونگا فرق چھینوک۔ چیا زیربا نہ ینتز بار منفی یونگ چوکس، یونگ چوکس ما یونگ چوکس، یونگ چوکس چیا۔ امت اے ژا جقسے آغا خمینی فیاق پو لے ینتز دی لقب پو تنگسے نا تقریر ینگنوک ینتی منبر کنا زیرس کہ ذکر خمینی کمتر ذکر معصومی کا مین زیرے۔ چھانا دیوس تھیبا تھیب ینتا ادے امام زیرس پی سببی کا دوکھیاں چھا چوس۔ خود ینتا عوامی بحث پو مید۔ دیو نہ ژوخس لا علي مع الحق، حق مع علي زیربی دی سحمہ روایات ینتز جرأت نگیم بو کھیونگس، آغا خمینی کہ چیا کھیونگس، دودی القاب زیرے ذہن پیانگ قدیس چوسے کھولی تھیک پیکا مجق پا یودپا نہ کھیونگس۔ یا از باب مثال وللہ الاسماء الحسنیٰ فادعوہ بہا یانگنوک۔ آغی فیاق پو جوک زو زیرے اعلان بکھن پو ینتانگ ان و ینتے چانگ معذرت چنگ کھیونگس پہ مید۔ چند دیانگ جوکس بنا دیانگنوک خود سحمہ معصوم اِن دے نی، چونکہ نگتے شب قدر یانگنوک دے اسماء اللہ الحسنیٰ پو نزگغز لا تنگسے دینگ زیرچا، پیکا یا اللہ تنگچانا دون ینتز تھالے غلو آمیز زیر بندی بحثون بینگسے اونگس۔ لوس تا نگتنگ خودے دی ظاہر آیے کنا دیانو گوین دوگا یا میندوک درینگ نگتے قرآن چک رولیک زیربا۔ چھانا اولاً نگتنگ طلاب لدیو ان ظاہر قرآن حجت ان، گا ظاہر پو ظاہرے کہ مستقر و مراد جدی متکلم کشف بکھن پو۔ اما ظہور کھچک بدوی و خیالی یود، دو حجت ان میکا دلیل شرعی مید، تداعی معانی ان۔ چھانا درے آغا شیخ یری کلام پیانگ نا نگا دیو چھود، واجعلنا ناپو نگتاں زیرے ان دے، جن لا زیرے مین، انس لا زیرے مین، نگتاں زیرے ان۔ نگتاں دعا بو زیرے ان۔ نگتاں مثلاً متقین امام چھا قابلیت یود ان زیرسا۔ زیر بنا دیون التک نگتنگ اس کی بحث پو آیہ شریفہ واجعلنا کا جغت۔ نی طرف نا نگا چھوت پی حساب پو ظاہر پو یری ظہور پو مین ژوک ینگ ان ژوک چیا۔ چونکہ نگتاں قرآنی سیاق دی حساب کا ظواہر لہ تفسیر چھچن۔ یا ینگ بہر نا قرینہ روایات یونگ نا۔ چھانا یونگ از دیرینگ سانگما قرآن پو کھرانگ کھورسے دی سیاق کا چیزے رندو ہلتا۔ آیا نگتی کا قابل تطبیق دوگا یا میندوک۔ صفات چکسم قرآن یانوک سنن لہ ذکر سونگسے دوک۔ اول کا گا کنا شروع چھے نوک زیر بنا۔ وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما۔ نگز ینتنگ اورو فا چھو چوک پا مثال چک تنگت سادہ رک بسے دودیو ان۔ نگتی فرو کھچک میٹرک ینگ فیل سونگسے یود۔ ہاں، فرض بس، فرو رگنگ گیک۔ دے کنا ینتنگ عقلائے نظر ینگ دے فیل سونگ کھنونیس درخواست چک کھورے نہ کھونگ چھید چھوغو سیاسی شخصیت چی شتیا ایل جی زیر کھنونی یا کونسل ینگ چھاد نہ گار چھاد نہ بالآخرہ۔ کھوئنز منگ بید۔ چی زیرید؟ کھوئنز زیرید نگچنگ دو ژوخ پوسٹ و مقام چی کتونگ زیر درخواست بید۔ چی یونیورسٹی پروفیسر اونی کھتوئی کا چانسلر چوس زیر۔ ہاں، یونیورسٹی پروفیسر اونی کھتوئی کا چانسلر چوس۔ کھوئی درخواست پو معقول اِنا؟ گنگمہ زیرچن ینتیس دیو سفاہتی لس سونگس اِن، معقول مین زیرچن دے۔ ہویا۔ چھانا نگز کھیمو بحث با ممید، مشتق زیرین چک علم اصول ینگ بحث یود، دے مشتق زیر کھن پو ظاہر من تلبس بالمبدأ بالفعل زیرچن یا گنگمس۔ یعنی دو ظہور یود، دو ژوخ معنی چک ینگ، دے معنی پو فعلیت کھلفس یود موصوف پنی نسبت لا۔ مثل مجتہد۔ مجتہد درے حال حاضر ینگ رسالہ فینگسے یود استنباط بسے مرجعیت مسند کا یود پندو لا مجتہد زیرنہ حقیقت اِن۔ اما سبق من مچھا ژھونژے فشوچیا درنگ نسنن لا مجتہد گیوخس زیرنہ مجاز اِن زیرچن مایا۔ دو ژوخ پو۔ دی مثال بودے کنا ان لفظ متقین لا نگتیس توضیح تنگما۔ چونکہ کلمہ متقین از نظر علم اصول و ادب مشتق اِن۔ دی مشتق پو حقیقت چھچن دی درجہ اتقا پوئی کا فعلیت سونگسے یود کھن پوئی کا۔ دیو اِن مطلب چک۔ مطلب دوم خداس خبر تنگید یک دفی دیو متقی اِن دیو مجتہد اِن زیرے، یک دفی بشرس خبر تنگید دیو متقی اِن دیو مجتہد اِن زیرے، اس کیا فرق یود۔ بشر ظاہری اثرات چی ہلتسے دیو مجتہد اِن زیرے واقعہ پیانگ کھوا من چنگ ژھانگسے میدوکپا۔ اما علام الغیوب دے معنی پو بتمامہ و کمالہ ژھانگ زیر کھن پو لے مینے متقین ننگ زیر چمین، مجتہد ننگ زیر چمین دیو حقیقت چک۔ دیو توجہ بسے نا نگس دیو زیرے دیانتی خدمت لا، مخصوصاً آغای لطفی فیاق پولا نگتس ہمیشہ دی بحث پو جقچا تشکر و دو دیانا آیے کا جقت تنگتس۔ چھانا دی آیہ شریفہ بیانوک چیز از گو کھوری کا، وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا کسل مزدے۔ خداس خبر تنگید ژوخ ژھنگما نگتنگ سغا چی زیرے، دو ژوخ بندگان کا تویود کھونگ عباد الرحمن ان زیرے۔ نگتنگ گنگمس نگتی وجود پلستید و نگتنگ عباد الرحمن ان سوگا دے مرحلے کا دوگا۔ یمشون علی الارض زیرید، یعنی کرہ زمین پیکہ کھوئیں حرکات نا رفتار پو ہون و تواضع نا گنگسے یود زیرے۔ نگتی رفتار پیانگ دو گنگسے دوگا۔ وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا۔ اگر جاہلونیس کھوانگ سپیرہ تنگسے خطابت بسے سکیلے می فن می سپیرہ تنگسے زگق نا کھوئیں یا سلامت یا سلامت زیرے نا کھونگ دیا کا سکیورے چھچین دیو ژوخس۔ دونا، والذین یبیتون لربہم، دونی صفات چک دو ان تمام ژھن پو خدای ذات مقابل ینگ عبادت ینگ مشغول دوک چین۔ متنگ دوک پتا۔ دوانگ سجدا و قیاما، سجدی جگہ کا سجدہ، قیامی جگہ کا قیام۔ و دو ژوغا دینگ صفات منگمو دوک پا یا دیو گنگما زربندینگ سی یا جگہ لوشا دوک۔ تانگا ما چوخ بسے کھیونگا دیون لا توجہ بانا دے کنا آخری کا واجعلنا للمتقین اماما۔ دوگا آیہ کا زردوک آیہ 73 فرقانی کا۔ چھانا دے جو نگس دیو زیرید دی آیہ شریفہ پی باطن پو کا توانگ تلتنا دیوس پیغمبر امت یانگنا صنف خاص چک بہ عنوان رمز جامعہ معرفی بینوک دے ہا۔ دے صنف خاص پو دی صفات ژھنگکھنون ان۔ دے صفات ژھنگکھنون سو ان چوک زربندون دیو چک کھویانگ دی صفات کہ خدا راضی یود پی صفاتون ژھنگسے، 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 اے نگتنگ مؤمن سقنا جدا سونگ سین چوک، جدا یعنی کھوئیں مرتبہ پو من گین لا سونگ سین چوک، ژام چک گین لا سونگ سین چوک زربانا متقینی مرحلہ پو رگالے سونگ سین چوک دیون دے۔ اولیاء مرتبی کا فیبسے ان دے دیون۔ چیا؟ چونکہ مؤمن دے کنا سنن لنا من مسلمی، دے کنا مؤمن، دے کنا متقی یونگ مرگوس، متقینونی امام قرار تونگ زرچن چوک دیونی۔ چھانا خود متقی مرتبہ کراس بسونگ سین چوک دے۔ خود متقین لا خطبہ متقین زیرے دے ہاں شرح بسے دے ہاں دون نگتی کا گریک شیک دوگا ہاں، المتقون هم اہل الفضائل منطقهم الصواب و مشیهم التواضع الی من ژام صفات چک ہاں دون سنگ من دان چوک متقین چھچن۔ دیون متقین درجہ کا رگالے ان دے چیا؟ چونکہ کھونتنگ متقین بچ یوق تو یود کھنونی معنی مید، متقین درجہ کا یود کھنونی امام چھا چوک زربا۔ دو مثل اسنا پاس مثال پو ژوخ زین چون پھیل سونگ کھنونیس درخواست تنگید نگچنگ تمام یونیورسٹی پروفیسرونی کا کھتوی کا چانسلر چوسے تونگ زربا ژوخ سپیندو۔ دیو معقول مہ سونگ، معقول مہ چھانا، یری ذہن بیو کھنی ظہور پو بدوی ان چوک دو خراب بسے تنگس، ولی آیہ شریفہ پو لدے نارک ظہور چک منعقد سونگ، منطبق چھد فقط معصومین کا کہ کھونگ مقام لقاء اللہ کا ما فوق وراء متقین یوتانگ، اینا دونیس دعا بانگین چھا سونگ، واجعلنا للمتقین اماما زیرے۔ پس دی دلیل پو دلیل سونگ چی فیا؟ لفظ امام مطلق معصوم استعمال بو زربی دلیل۔ نہ این کہ دو بچ متقین منا کھور لا مید کھنون لا دونی دلیل مہ سونگ۔ درے ن٘تی مراجعونگ گنگمہ ن٘تیس عالم متقی چونا ن٘تیس تشخیص تنگسے۔ دران دون لنگ دون چی سونگ دنگ مرحلے کا خط لوس دے لوس بنا۔ آیہ پو زیرید معصومین نی دی دعا پو دنگ ادون گنگمہ مراجع و دون بچ گیوق تو کھن گنگمی امام چھے درخواست سونگ۔ چھان دیو دی تبیین پیکا یری زوارا ریانگنوک دے امام اثبات دلیل نگسکا مہ بس۔ ینگ ن٘تی بحث پو دیانا آیے کہ ن٘تیس کورین جقچا چی کسل مولے دوک۔ والذین یقولون، دونیس کسل مولچن درگاہ الہ انوک خدا ن٘چنگ سوکھن چھانے نا پو ادے صنف خاص پی کلغونی دو، چونکہ کلمہ نا عام ان زیرے گنگمی کل سوکس گار گنے نی، دوکا تو اننا نحن نزلنا الذکر انو گنگ دیا نا گنگمہ آوا، لغت حسابی کا عموم اینی گریک سے نوکا گریک سپا مید۔ چھان دیو ژوخ سو قرآن معجزہ ان زیر چو دیو، اندے ن٘تی تھینے ایر کھیربا نہ گریک شامین۔ ینگ لوقسے کھوری جگہ کا یونگ چن کی معصومی کا گریک سے دے۔ والذین یقولون ربنا، دے مؤمنون دے متقین تقوائے جگی مافوق لبز کھن دے اولیاء کونیس، یعنی کسل مولچن ن٘چنگ سوکھن اشی پا شزدے بوز ن٘چنگ گنا من ازواجنا، ن٘چی ازواج درمیانی نا، ذریات درمیانی نا، قرۃ اعین، میگا اوجوکس بی، یا سونگ مچکنا میگا نور جوک شوک کھنی برکات گنگس یودپی نسل کتو و ن٘چنگ قرار تونگ متقین امام۔ و یارے سنگ زیربی امام المتقین۔ چھانا دیو معصوم امام زیربی دلیل انسوک۔ فقہا ان زیربو قابل اثبات مندوک، ینگ دیا آیے کہ ن٘تیس بحث بنا۔ و یاریس گاہے روایت لہ تانگ روایات اسانگ دیانو کسل مولید دے چی زیرید۔ یعنی ازواجنا کا مراد بو خدیجہ کبریٰ ان، ذریات کا مراد بو فاطمۃ الزہرا ان، قرۃ اعین کا مراد بو حسن نہ حسین ان، متقین امام زیربی ادے امام پو امیر المؤمنین کی امام المتقین۔ دیو صحیح معنی و ظاہر بیگان دیو لقتو یونوک چھانا ظہور کی قابل استدلال انکھن پو ن٘س زیربی دی معنی پو بین معقول چک شیسپا مینوک و دونا ن٘تنگ اس کی بارے فیصلہ ہلتاکھن اس بین یونچین۔ دیو سونگ آیا پوی۔ چھانا یونگ ن٘تنگ یاری دوسرا مرحلہ پوی کا یاریس کسل مولید دیون فلسطین نا فلانی باریانگ چنگ میزیر بعد آو دو ہاں۔ دو ن٘ا دیو ژھورے دیو نا ن٘تی مخاطب ان لا دوکھا نا ہرنا کقپی سپیریک مین ینگ چنگ مین۔ چونکہ ظاہراً ن٘س گاہے فلسطینی بارینگ اننگ، حتی قدسی جلوس اننگ ادے کھنگما لیپ چانا شرکت بسے ظاہراً فوٹو یونگچن، دو یونگچن۔ دیرینگ ن٘تی سنگ کونا اپو چوغا سید صادقی فیاق پوی ویشی گنگ ینگ چک نہ رد و بدل چھین یود سوک یاریس اودینگ ہلتا نہ ہرتخسپا چھد چن کھوس اودینگ فرو چیس یاری سپیرو سورے شبہے سونگمی چی بسپن سوال بسپن سوک۔ آغا صراحتاً جواب تنگنوک نا کھوئی۔ شیخ قاری ان، شیخ جنتی ان، دیں اس کا نام یا کھوانگ ارنا اعزام بچن یا، طلبگی دوران یا نوک۔ یا دو من مہ سنگ گا موقع چکے کرگیلو ماہ مبارک رمضان یا، یا ماہ محرم یا نوک تبلیغاتی دی موسم کن یا نوک یا دیر لیپسے نا ملسا متپا تبلیغ بچا کرگیل اننا، سانکو اننا یا رنگ سوسی یول اننا سانگ اردر مناطق کونیانو سانگ چھچا دونیانو خصوصاً سانکو مین بازار لا جلوس نیانو شرکت بچا، خصوصاً جلوس روز قدس دی تظاہرات پیانگ شرکت بچا ہسکس دیو سغا ہرتخسپا یودپی مسئلہ گن صرف ن٘ژا من، بلکہ سانکوئی یا ن٘چی مجلس یانو شرکت بکھن مے بکھن گنگما پتہ یودپی مسئلہ ان۔ دونا دے۔ فوٹو ووٹو یونگ چن کھوئیں تقریر بس پن زیرے، و دیا مقدار پویانگ شاہی لچن۔ و دونا ینگ تی خود دفتر یانو آغا سید ہاشم رضوی فیاقوانگ یودے کھوا چک ٹی سنگ یاریس جنتیس، یعنی قدسی باریانو سخنرانی بات من بعد زیرے دو یاری جواب چھود یا منگمی مہ سونگ دے۔ چھود، یا چھود۔ چھانے شاہد نیس سونگ دے، چونکہ اس کیا چیزی ممکن دین موضوعات خارجی ینگ نوک، مجتہد کالواحد منہم زیربا جنتی کھیریس درے سید صادق چی چِک سونگ زیر نا، اے سید صادق ہاں ٹھیک نیت چھا چُک سے عادت گنگ چُک پا، عادت پو گنگمہ نا دو ٹھیک سونگ دے انتا۔ دونا یاریس دیانُک زیرے دوک ژام چِک اہل بیت فرہنگ نہ دیون یعنی دیا امام منگ فِنگ کھن، ولایت فقیہ منگ فِنگ کھن، ولایت فقیہ ینگ شبہہ تنگن یود نیان مہ نیون زیرے دے، جو مہ نیون مہ زیر جو۔ قرآن اس نیون، فیتبعون احسنہ زیربا یارے مہ نیون مہ زیر، مہ نیون سُوس زیر بعد قوم لوطی، قوم نوح قصہ نہ مہ نیون زیرے دوک دے، مشرکین دونیس مثلاً نوح سپیرا چی زیرے دوک زیربا وش نا او نیان زو بخش زیرے دوک مہ نیون زیرے دو امین دوک۔ و جعلوا اصابعہم فی آذانہم و گونے گا گونچا کخشیک زیرے چی واستغشوا ثیابہم و دے کنا کھینتانگ دو ژوخشی بسے نہ منے مہ دوک زیرے دونا مہ نیون زیر بنا وش مہ تونگ دو مہ زیر نیون زیر۔ نیون عمل مہ بو زیر، دو بس دو شرے میشا۔ نیون زیر چک۔ او یا۔ دونا بارہا یاری کا دہرائی چین یود یاریس، کتاب البیع انو گیود پی دے مطلب پو نیس پیرے چوسی میون لزیر نا بارہا زیرس آغا خمینی کھوری نظرینگ ولایت فقیہ رین متر سیس متر اِن زیرے کھورے زیرے اِن دی استدلال پو بس زیرے۔ دیو ثابت بے مینگنا ینتانگ جوانان نیس آیندی انو دے پرچم پیکا خود کتاب البیع عبارت ژھیر نیس دے کش بیس گا زیر کھن پو حیین مشیرا الی نعلین والحکومة الظاہریہ زیر کھن پو دیوش بی انا ننگس ترجمہ تنگمو نہ سوس تنگمو دی یوق پیانگ آگے عکس تنگسے جلوس فنگ ما خود بخود فاصلے چھوگا۔ سومی ریسی یاری فیق پی کسل پو سنگین لیک دوک پیا، ہاں دیو نگتل تا دیو ما ضروری ہاں دوک۔ کی یاریس کسل مول دوک پیا خلاصہ پو دی میونی فکر پو نگتا اصل چھول ژب کھن اعتقاد شیعی بنیاد گزار مثل شیخ مفید، شیخ طوسی کھوئنز امام علامہ حلی دیونیز بکھن پونا ژام چک تفاوت دوک۔ ہاں، دی مطلب اِن زیرے۔ امامت ہدف پو کھورانگ یعنی تشکیل دولت الکریمہ اِن زیرے ہاں۔ دویانو نی جواب پو دیو اِن دے۔ اولاً دی یارے ثابت بو نا شیخ طوسی، علامہ سید مرتضی پنا اعتقاد خلاف دوک زیر کھن پو یارے ثابت بسیتونگ۔ و دون نا تل سو خلاف دوک زیرے۔ اما یاریس دے مجلس پیانوک امامتی ہدف پو تشکیل حکومت اِن زیرے نا تطبیق پو جمہوری اسلامی کے ایرانی کا تنگا، تنگا یاریس مشے شپا دو یاری خطا جو یا خطا اِن، تطبیق اِن خطا۔ چونکہ اولاً دولت کریمہ تشکیل تنگ مہ یود پو یک اختصاصات امام زمان اِن زیرے یود۔ ہدف بقیہ ائمہ اِن دی فرض مبعوث من رسول سخ زیر بو ظاہراً مشکل۔ چیا زیر بنا پیغمبر فیق پی بارے روایت یود، مضمون پو دیو، خداس جبرائیل تنگس نازل بس، یا رسول اللہ یاریس بادشاہی طوری کا رسالت پشتولے تا مثل سلیمان سغا و خداس وعدہ تنگسید یاری مقامینگ ذرہ کم با ممید زیرے یاری اختیارینگ یا فقیرانہ استولے زیرما، پیغمبر فقیرانہ استوردم زیرے اینی۔ من ہدف تمام انبیاء تشکیل حکومت زیرے ینتیس خالی حکومت چی کس کارے دے دو قابل اثبات اینانی۔ بلے تمام انسان عقول لا رسالت اس قیادت بچین کھوئی اعمال و افعال و فلان فستان، بلے گاہے تشکیل حکومت ظالم متان چک پا چوچین زیر بو دو کھوران مسئلے دی، اِن دے انو گنگا تیز بحث بید۔ یونگ دارینا شیخ طوسی نہ سو فرق دوگ لتا۔ شیخ طوسی فیق پوس متوفی 460 یعنی ہجری 460 شیخ طوسی ابو جعفر دنیا کنس کیوت۔ کھوز عقائد جعفریہ طوسی دیانوک صفحہ نمبر 250 کا، مسئلہ نمبر 36 کا کھوز امام تعریف سا چوسے نا امیر المؤمنین کنا کھیونگسے دی کھلے بینوک، فكلهم ائمة الناس واحدا بعد واحد بدليل أن كل إمام منهم نص على من بعده نصا متواترا بالخلافة۔ زیرے نا وقوله الحسين، یعنی پیغمبر حسین بارے کسل مس، امام ابن امام اخو الامام ابو الائمة تاسعهم قائمهم يملأ الأرض قسطا وعدلا كما ملئت ظلما وجورا۔ ابو جعفر طوسیس يملأ الأرض قسطا وعدلا پو حضرت صاحب زمان خصوصیات ذکر باسے دوک، ظاہر عبارت پو دیو دے۔ ہدف تمام انبیاء تشکیل حکومت اِن زیر کھن بو دیانگنہ چھود پا مینوک دے کہ نگتے بحث بید نہ دے انو کان بید۔ بلکہ نگتان دیو چھوتے نو تمام ارض قسط و عدالت کا تکمیل، ظلم و جور تکمیل سونگسے گنگمہ ژوغ تکمیل بکھن پو دیو اختصاصات شان امام زمان اِن زیر بونی آن چھوتے نو دیو۔ و نگا دیو نا شیخ نا مخالفت یود پی چنگ چگیک مید، دو یود نا کھیونگ۔ نی سی ریسی یاریس مفید نا شمشہ من زیرے۔ مفید فیق پوس صفحہ نمبر 29 اوائل المقالات کیا شیخ مفید زیا، شیخ مرتضی استاد پو سونگ دے۔ امامت پو دے نگتے زیر کھنون زیرے نا کسل مولے نوک۔ اما الزیدیة فهم القائلون بامامة امیر المؤمنین، اما مذہب زیدیہ گیوت کھوین امیر المؤمنین امامت لا قبول بسے، حسن لا حسین لا قبول بسے نا، زید ابن علی کا سونگسے نا، دے گنا کھوین زیرچین زیدی مذہب ونیس، وبامامة كل فاطمي دعا إلى نفسه وهو على ظاهر العدالة من أهل العلم والشجاعة وكانت بيعته على تجريد السيف للجهاد۔ زیدی مذہب لا امامی عدد چک خاشک مید پہ انچوک۔ شہید زید کنا التک ولا کھوئی فکر پو دیو سونگ منچوک۔ گا اولاد فاطمہ چک، یعنی اولاد فاطمہ یک دوکپا، یعنی سید چک۔ جامع الشرائط مجتہد دوکپا، شجاعت دوکپا، قیام بسے بنا دو لا بیعت چنا دیو امام لنچین زیرے۔ چھانا ن٘تی کرگیل یانگ نو گیان تیز فکر چک کھسا نہ ایرانی، ایران چوک چوک کرگیل یانگ، ایران یانگ کھن پو نین تنگما می چک پت، دو ن٘اس دے ما چک چوک پت تنگ چیا، دو ن٘اس دے توضیح چک تنگ پا یا۔ چھانا ینتنگ دی زیدی فکر پو نہ کتو چک پا مینوگا چیا، ینتز دی لقب پو، چونکہ لفظ امامی کا ارادہ معنی بانا یعنی امامت۔ ہر مجتہدی کا سید چیا، جامع الشرائط چیا، قیام بکھن لا دیون لا دیونی سنگ زیربت چوک، ینتنگ نہ دیون چک پا ژوخس کتو چھا ما مینوگا۔ یریس ن٘ا نہ شیخ طوسی الگ چھید زیر، ن٘ا نہ ینتنگ نہ دیون چک پیک ژوخ شی سورے چیا، چونکہ کرگیل ینگ ینتز آغا خمینی فکر پو منہ مزید ایران ینگ پی انقلاب پو منہ مستنگس، چیا مستنگس زیرنا ایرانی انقلاب ن٘اس نمونہ گوندے سی دے رمضان ماہ مبارکی قصے زیرید۔ علی رضا پناہیانس ینگ می بیور بیس پیریک زیرس، دو زیربا چک انصاریان منگ چھو ٹھیک ٹھیک عالم اِن، دے اِن من یونگسے دے حساب تون، یعنی کھوا ردیہ تنگس، تنگسے نہ آخری کا مجبور چھا چوکس کی، توجیہ با یا استغفار با بالآخرہ چین۔ و دے حساب پو زیرس کھرانگ منبر کا چھا حرام اِن زیرس۔ دو ژوغا منگمو استادس تنگس اینوک نہ پناہیان لا منہ زومید بس۔ ولیکن ن٘تی ینتنگ انقلابیونس عامل رن رن زیر چوکید اینی۔ منبری کا فنگسے پیغمبر لا سحر اثر زاد چھید زیر چوکید، ینتنگ چوک چا دوکسا ما دوک دوک دے۔ انچو ینتنگ انقلابی انچو من مدے۔ منبری کنا ارے اسماء اللہ الحسنی نا علی مع الحق زیر رن رن زیر چوکسے دون گنگما مجتہد زیر اِن، فلاں اِن، خمینی اِن زیر زیر چوکس۔ علماء سم چوس ردیہ تنگ جو آخر جو۔ کرگیلی علماء سم چوس علی مع الحق مسئلے ینگ جو۔ قدما ادنگ یود کھن۔ آ گاری گاری گام ساس۔ اما ینتنگ شل بسین دوز، انچو ینتنگ انقلابی انچو ہا۔ ن٘ا نہ ینتنگ قلابی دے کنا زیرین مایا۔ دو ژوخ ملسہ منگمو، درے ٹیم منگمو چھینو۔ و دو نا حضرت زہرا یا خطبے کنا یا استفادہ بینو یا حکومت تشکیل زیر یا ظاہر حکومت دو من، دو غلط اِن۔ حضرت زہرا خطبے ظاہر پو دیو اِن: وطاعتنا نظاما للملۃ، ن٘چی اطاعت ینگ دوکپی پو دینی نظام اِن، دینی آئین، اعتقاد، احکام چیش اِن نا ائمہ گوئی کنا کھیونا، چونکہ ملت پو فارسی کا می سہ لا زیربد، عربی کا دین لا زیربد۔ قل بل نتبع ملۃ ابراہیم حنیفا زیرے۔ وامامتنا امانا للفرقۃ زیرے۔ ن٘چنگ یعنی امامت چوسے خلافتی کرسی کا کتو کھیونگنا نی کھنتنگ تفرقہ چھچا مین زیرے۔ چھانہ یری عبارت پینگ اشتباہ چھینوک، دے ملت پو دے فارسی ملت پو مین، عربی ملت۔ دیو دی کا چھانہ شیخ طوسی ننگ او دانگ دیانگ مہم پو دیو دے یریس۔ ژام ژِک اہل بیت فرہنگ نہ دیون تھغرنگ دوک زیرے دے دیانگ۔ چھانہ ن٘اس زیر فرہنگ اہل بیت دیو اِن دے ہاں عاشورہ لے بنا ماتم بچا۔ سنگ ردونگ نہ، برانگ ردونگ نہ مرثیہ زیرچا۔ یا سونگ ما چِک نا اربعین ینگ دیا ترپو۔ دی فرہنگ پیکا سو دوکسے یو۔ اما ینتنگ ادے اہل بیت فرہنگ پو دیو اِنا، عاشورہ لے بنا ماتم اسکیل ینگ تکبیر تنگسے نعرہ بازی بچُک چا۔ اربعین ینگ نعرہ بازی بچُک چا۔ دیو مانا ایران ینگ مید۔ زنجیر تنگسے برانگ ردونگما یود پو ایران ینگ مرسوم، رہبرانگ قبول زنجیر تنگما۔ چیا بند باز ینتز زنجیر کرگیل ینگ، دونگ نا زنجیر چیا سور چوس۔ رہبرس فقط مولے یود قمہ ما تونگ زیرے۔ تھالے بکھن گاما ینتنگ جویا۔ او دے کنا بلاز، ژھے ارجنٹ پو تھونگسے خاص سنگ پیالو یا دو ژوخ بز مائن دے۔ یا دے نا قرآن ینگ زیرے نوک، ن٘تی بحث پو ادامہ پو جق پر گوشا دوک انشاءاللہ۔ یعنی آیندہ دی بحث پو یارنگ سکیوت چا، دیا خود آیہ شریفہ واجعلنا للمتقین اماما دے کا ن٘تس بحث بچا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔